Mukurikireyo omu kahuumuro kandi nkiine eminyeto, nkiine ababeegi, banu batugambira ebizibu ebi tukubugana twajoininga music nitukishoma. Obumwe nibitusiisira emishomo, obumwe nibitusiisira ebintu bingi. Instead of concentrating on our books, kwonka tuheereza omu music. So, hati ninyenda kuhurra obuhabuzi obu baratuheereze. Abamwe batugira ngu n'abeshongozi, so nitwenda kuhurra obuhabuzi bwabo. Eki orakore, gumaho ohurre obuhabuzi bwa bataahi baawe obu barukukuheereza. Ninyenda ku advisinga abantu, abaana abakujoininga music bakyali bato, most especially nka omu primary levels n'omu secondary level, even at campus level at large, habw'okusanga ngu music enu, kintu ekikwetaaga muno raaha. Kasita otaha mu music, nooba oine muno raaha. For example, noosobora kugenda nk'omu competition, katugambe nka ekivule obundi kiri nk'omu town, wagenda nk'omu competition, noosanga maybe you were expecting to be the first in that competition. Noosanga all of the sudden obundi bakusingirayo, kandi obu bakusinga, eki ekintu nikya affectinga muno obwomeezi bwawe obwire bwona n'obu okuba oli mu kilaasi, noikara nootekereza ebintu ebibaireho kulinya, noosanga nikya affectinga performance yaawe. Nahabweki nimpabura abantu inywena abaana abakujoininga music industries, mukyali oku hansi, mulengeho kufokasinga ha kusoma kukira music, habwokuba music sometimes netwiha muramwa ogukuba gututwaire mu isomero. Okay, thank you so much. Nyowe nyenda kuhabura abo abali mu music at the same time at school. Baine kuha obwire ebintu bibiri byona, baine kuha obwire kusoma, then bongere bahe obwire music, baitu obwa music bwine kuba butaito. You can even write your songs, noobihandiika, noobyahura and after school. Habwokuba when you are at campus, nooba nooburayo nk'emyaka nka, like, you take a course of 3 years, noosobora kuruga mu those 3 years and you make that music. Ogumiisirize, baitu music etakutwara muno. Obanze omalirize kusoma, you need the documents, byona nitubyenda, baitu you have to prioritize ekikukira muno kukuyamba, nikyo obanza. Okay. Ngenda kutandika ninsiima eki Hajara agambire. Abatakajoiningire, you still have time. You still have all your life. Okyaine obwire okusobora kuba nojoininga later on. Kandi abajoiningire already, don't give up. If at all, if you see that, bw'oraba noororamu halimu oburungi mu kuzina, otalekaho. Habwokuba, maybe that's your future. Turozire abantu baingi baina degrees mu bintu bikwahukana, baitu kusanga nibazina kandi bakufunamu esente zikubamara. Okay. So, personally, degree yinkukora teri niyo what I expect to do in future. Hey. Yeah. Because currently I'm working on radio, but I'm doing a business course. Okay. So, kandi abo abatandikire kuzina already, museere oburungi obuli mu kuzina, mutatwara buli kimu, museere ebintu ebirungi eby'abantu bakukora bali mu kuzina. Habwokuba, obu okutunuulira abazini banu, not all of them are good. Tibali boona ngu ebi bakora bisemiire. Abamu enjwara teri nungi, abamu baine emize y'okukozesa ebibazi, drugs, and please, obu okutandika drugs, ogenda kusiisikara obwongo, kireme kukuyamba. Okay. You can be the best of yourself when osigaire ky'oli, otefoire ky'omuntu ondi. Ondi. Yeah. Okay, webale munonga. Kampamye wahurra obuhabuzi bw'eminyeto batuheereza, kandi wahurra eki batugambira, wajoininga music nokishoma ekyakubaasa kukurugiramu, ninga eki wakubaasa kwekorra iwe nk'omunyeto. Batugambira side enungi hamwe na side embi. Kwonka niiwe nobaasa kutugambira enteekateeka yaawe. Nogira ngu okujoininga music okiri omwana w'ishomero, okiri aha university, nikikuleetera wakora kubi omu mishomo yaawe, ninga emishomo yaawe yakugendera kubi? Ninga, za omu messages, handiika ekigambo omunyeto, leka akanya, teho enteekateeka yaawe, waheza oyohereze aha 8338. Facebook page TV West nehinda. Like that page, aha Twitter @TVWestUG, notufollowinga kandi notugambira. Leka tuze omu kahuumuro kakye munonga, ninza kuba ningaruka.